पीड़िया, मालूम पड़ी क्या फूटी पाइप? जीशा, या हेटा उंदरा ने काटी दी हारी पाइपलाइन खेत में। जीशा, मारे तो आयोड़ा का कोदीरा में अणी पाइपलाइन में तो टेक आई गया। अरे हाड़ा, या पाइपलाइन का बपका होदा ने आठ दिन वैया हाड़ा, घणा खेती पानी जई रयो हाड़ो यो, अब आज मलियो उंदरा ने काटी देखा नी। थोड़ो फोरो फोरो खोद दो नी यार, थोड़ी जगह कर दो नी हेटा। देखा, मु खोद देखा थोड़ा थोड़ा और गेंती थी, है नी? अरे, घणो वजन है इनमें तो यार। तो कई भी यार, या तो कई भी कई रया हो यार। कारे लिपण, थारे तो पात खड़ी हो, कारे धोखा में है, गेंती धोखा में। कारे लिपण, अणी गेंती अतरो तो बड़ो ही कोनी थूने, थू कई गया कुठे? ओ भाई, या तो उंदरा ने काटी देखा, दर कर रही क्यों में तो, हैं? कारा उनारा में उंदरा लागी रया नी पाइपलाइन में। तो तू कई हमजी भाई, क्यार में उंदरो नी भराए, मु भराए तो कई काटवा वाले। वाह रे लिपण वाह, अबे अतरो बड़ो वई गयो, तो भी तू चड्डी में डट्टी दई रयो, हबे घुमा दारी था स्कूल में। भाई, अबार घरे जाई, पिक्चर का मिट्टा भज्या कर दीजे, बिगड़ा थाकिया है खोदी खोदी ने पाइपलाइन। कारे लिपण, पाछे थी हाँ ने मरियो थार तो ने। हैं, कई भज्या पूड़ी खावे तू। लिपण का भाई जी, अन लिपण तो घरे लई जा री मु, ने यो नी खोदेगा बे, अन के वाटा का थी खोदा हो तो पाइपलाइन, है नी? ने पाइपलाइन सही वे, तो दाजो रोटा मलेगा, नी तो नी मलेगा था। हैं, पाइपलाइन के सही वे के यार, पूरा खेत में उंदरा ने काटी मेली यार। जेसीबी लानी पड़ेगा ना, पाइप बदलना पड़ेगा। हट। तो जीशा, थाने माका थी यूँ खोदे, जेसीबी हेवरा लिया था के, तो सब पाइप बदल देता, न्यू माने खोद दियो। ना मन्ने हेवर को कार्टून भी नी देख्यो, पण एक खोदा के पुचड़े। मु तो नी, मु तो नी। मु जा री, रोटा लियाऊंगा सबका यहाँ। खोदजो थी। मु तो कार्टून देखूंगा, मु तो कार्टून देखूंगा। ले रे पीड़िया, अभी तो खोदा, आपास खोदनी पड़ेगा तो। हाँ जीशा, खोदा।